Iyɔŋ, yɔŋ in cï däm. Ine däm ke yɔŋ in cï. Amir. Amir. Kada tela nena nyanda. Abai. Ka laŋ. Ka laŋ ya. Ni ka laŋ ya. Jam kënë ku lɔ tɛ̈n, ku jam cï thok, acïn jam, acïn jam ë lɔ rin kɔc. So, lɔ, na wek dhil lɔ. Kërɔ kan lɔ, thiëk cï thok, thiëk ya thok, thiëk cïn, cï rɔ lɔ. Da, da dene. Wun lei kɔŋ nyaai thïn akɔ̈t. Mɛrɛŋ, bär. O random video, ɛn ë cɔl Daniel Akec Keny Kuɔl. Në cï bɛ̈n wut tiëc ëtɛ̈n ke kaŋ wa Mɛrɛŋ, ku thiërou jɔŋ ŋɔ̈k dït, ku acïn awut. Ku thun marɛɛŋ, ke dhiamde ku cieŋde. So, awɔk abuk, Kɔn a yen jɛlɛ bɛ jam awɔk, da. Awɔk abuk bï tïŋ. Raan thïn gɔl nhom raan bï yɔ̈k. Ee Ŋɔ̈ŋ Jɔŋɔ̈k. Ku abï rin ka bï ke ja bɛ lueel. Lɔ cï nya yom la thïn. Lë rin ku da. Ana ne cɔl Ŋɔ̈ŋ. Ŋɔ̈ŋ Jɔŋɔ̈k. Yï bï yɔ̈k wun o. Ana bï yɔ̈k wun cɔl Okoloŋ tɔ wakic. Me jare. Me jalo akol. Ino ka ok thing wa ma. Wa ma de cɔl Ŋɔ̈ŋ Jɔŋɔ̈k. Kuen ke wendit ya. Kuen mo ceng ke po. Mo ceng ke po. Kuen ka naŋ thiëc ke köölë, ka naŋ thiëc naŋ ɣɔɔk. Mɛnë, mɛnë an ka kueth ɣɔ̈k tɛ̈n cär kɔ̈ɔ̈dë. Nyan thiau kënë nyan amanh abä. Nyan a ɣɔc thɔn amanh abä. Ka thiau ke. Mɛnë ɣɔ̈k a thɔn tiŋdɛn ku ɣɔ̈k kuɔɔk ki, ɣɔ̈k a ɣɔc thɔn ki cä ke kueth cär kɔ̈k guɔ̈k ke jam tïŋ. Ye ŋa ni cath ke yï? Ɣɔ̈k a cath ka bun a cök. Bur ë jɔŋɔ. Duɔ̈r jɔŋɔ. Ka kɔc cath ka ni ya. Yeŋ nɔŋ yïn adhɛk gɔl tɔ̈ tɛ̈n? Ana adhɛk gɔl, adhɛk gɔl nɔm. Ca adhɛk gɔl abë rɔ lueel da. Jɔk rɔt, ai jam arë. Cuɔt rɔt cien. Na cuɔt rɔt tui. Ku raan thïn gɔl ko, cï raan thïn dɔ. Raan thïn gɔl lɔ̈k, bär. Oh. Burek. Burek bär. Bär abï raan thïn gɔl kï. Bär burek bua bï tënë. Lë rin ku da. Ai cɔl abui abun a cök. O yïn ee raan thïn ë gɔl. Ke yïn kɛn mayɔ̈k. Ana mayɔ̈k. Ana meth kɔc kuɔɔt. Mɛn wa kueth awär akuɔɔt wa ke Okoloŋ. Ɣɔ̈k mɛn cï ke raak mɛn wala ŋor ke kënë go raak? Ake raak. Ake raak. Ya ɣɔ̈k ke dït tuut tɛ̈n? Ake ŋuan. Ake ŋuan ka tuut. Awa, awa. Awa dhïc, awa. Okay. Kuan wek kɔ̈k gui, arut cako, yeŋa dɔ̈k ke weŋ maŋ thok dï? Ei, tik ko, këde la bɛ̈ɛ̈i kaman dunda, aŋuak këde jɔ bɛ̈n tënda, bä rɔ be bï lueel tɛ̈n. Ke en kɔc, en yala jam këdɛ̈. Jam da. Akɛ̈lkë. Jɔ ka cï dhiëth. Ka cï dhiëth wei. E dat, ku ja nya cool, ku ja ŋo dɔ. Ku dana. Ka ka cï dhiëth, ku ka ka jɔ dhiëth. A cï kuën ke ŋun. O, yen Matiam ku tï. Kë tɔ cien tï. Ku thɔn ko. Thɔn ko tï ba bɔt. Ku nyin. Kɔc thɔn kan, thɔn. Mɔ̈r ke nhom anyuc kɛ̈lë ku jɔ na wei. Nhom anyuc kɛ̈lë. Cït ɛn kɛ. Anyuc can en ya bɛ̈rɛ. Ana cït ë mëndu. Acït. Mɔ̈r, yɔŋ wek mɔ̈r abɛ̈rɛ ŋuaar. Ama bï mɔ̈r. Kɛ̈n kɛ waar kɛ. Ye mɔ̈r cï. Am kë ka, am ruac cï waar. Jɔ kë mɔ̈r tï ku mɔ̈r ala tääu kë. Ŋö? Ye ŋa lɔ yen ë be mɔ̈r la waar mɔ̈r. Ye mɔ̈r bï jë bɛ̈n mɛn ke mɔ̈r. Ë kuany ye adhil moc lai. Maybe ye lai. Mɔ̈r ala dhuɔ̈k rani yen. Bila dhuɔ̈k cien mɔ̈r. Bila mɔ̈r tap. Wɛ̈ɛ̈r yïn ë? Ka ka ne mɔ̈r tu bɛ̈i. Dar ayina. Okay. Yan ŋö marɛŋ kan. Ma rɔ jalo mim kala. Di dɔm ci. Ayer jang nyan. Nyan ya. Aka lɔ yï Matiam kë tï, kë dït tï. Gɔl ë bɛ̈n. Acï lɔ. Acï lɔ thiëŋ këdï. Tuɔt ë kɔc cien amääth. Ruaroŋ nhom wei kan ama. Ruaroŋ nhom wei kan. Abo, abo. Ruer. Ai. Acien. Ka puɔl anyuɛl cin. Acien. Acien ë kacä dɛn, wo mɔny jaŋ. Bï raan bï thiëk ɣɔ̈k, yen ë thëër ɣɔ̈k guöp. Kɔc ë raan ke thiëk ë wëu. Kë cït kënë acï lëu bï raan looi. Na yïn, wɔ dë bɛ ajam. Ka bï mɛnhdiɛ̈ bï tïŋ wɔ dë, lënë dhil nɔŋ ë Nhialic tɔ. Aman kan thiak, cï thiak wɔ. Ka dhil ë rɔt tëkën bɔ̈k bï tïŋ. Aye woŋ cä ruath nhom ye woŋ ŋa kënë? Kënë ye woŋ ŋa kënë? Ba. Ye woŋ wunya kënë. Yen gɔl ë loc. Ok, kuan ë dɔ tɔ ë thok tï. Ë woŋ dhiɔp. Nɔŋ ë cath ke. Akuan ë dɔ tï. Ye. Ke woŋ ba ger ke ŋuɛ̈t kɔ̈k kɛ̈k kënë. Kuan. Ë daw. Ë daw. Oh, kuan ë kënë lɔŋ. Kënë, kënë mɛnh nya. Wën wun ë nya. Wën wun ë nya. Ë ŋa kënë? Ŋadï. Ŋuɛ̈t nɛ̈r nya. Ë Magɔk. Ë Magɔk. Ŋuɛ̈t nɛ̈r, ŋuɛ̈t giŋ go ŋuɛ̈t nɛ̈r nya. Kuan ë kë nɔŋ loth tën. Kënë Magɔk, kënë ŋadï, mɛnh nya. Cï maat ke dɛn. Maat ke nya yum. Maat ke nya yum. Ku tï. Ku na, na yär. Yär kënë kak. Ŋuɛ̈t ë diŋ tï. Acie kënë kak. Kënë nar. Nar ke kak. Ye woŋ nar kënë. Akuan ë, kuan ë kënë. Kënë wunya. Yen kënë wunya. Yuɔp, lɔ. Yuɔp gɔk. Yuɔp gɔk. Kuan ë këtï. Kënë wën dït cï thiëëk, cɔl ŋadï. Mɛnh ë Magɔk. Oh, ŋadï. Mɛnh ë Madol. Mɛnh ë Madol. Mɛnh ë Madol. Cï thiëëk nɔm tïŋ. Aŋuak alaŋ bɛ̈n kën dɔmda. Bɛ̈n abï ɣɔ̈k kuc bɛ bï la nyuɔ̈th acï rin. Ok. Acï rin bär bä ŋɔ̈k bï dɔm. Bär mɔ̈ŋ, mɔ̈ŋ bär. Bär ye kɔŋ nyuɔ̈th. Kɔŋ nyuɔ̈th. Bär. Kan ë woŋ na. Aywa. Ajïth wën thɛɛr aa kɔ̈k ka bï ke bï la lueel. Kɔn a yɛn Jɔn Bur ë kuɔɔda. Ŋare woŋ kua wa bu dït. Jɔn du na ba bi luɔny wei. Tɔrɛ. Ë woŋ kɔn döt. Ë loc ë cut ë döt. Gër nyadi. Kënë woŋ ŋadi, nya kënë ŋadi. Nya madh wɛ̈r cï thiëëk tiɛk. A jɔk ka kek a math thok. Yen ë kuɔc cɔl cï riar kënë? Ë riar, riar. Ë riar kënë? Riar ka kek cɔl. Ë thɔn a math ya. Ë daw. Ë daw kënë, ë daw. Ë dan wën cï thok. Ë dan wën cï. Ok, ku dɛ kuc kërɔ. Dɛ ka dɛ jɔk. Dan ë dan dhiɔp. Kënë dan ma dola, ë dan ma dola yuɔŋ. Ë këtï, këtï. Kënë mɛnh ë nya. Kënë wun. Kënë wunya. Madol ke thɔn, ke mɛnh ë nya. Jɔp ke thɔn. Ke thɔn. Ë Madol. Ë woŋ. Yɛn a jɔk. Awai kï. Oh, ok. Ku thɔn, ku na thɔn. Awai kï. Thɔn wunya. Thɔn, kënë thiɔp thɔn. Ku na të kal mar wɔ, ë ŋa ya thiëk en? Ë mɛnh ë nya. Ë mɛnh ë nya. Ë Mager. Mager. Ë mɔr Mager. Kuan ë këdɔt tï. Akuany. Wun tïŋ amath. Ë dɔm, dɔm ë mɛrɛ. Aca dɔm. Ok. Lɔn ë kɔk döt kën. Aywa. Ok. Aca dï. akë ɣɔ̈k ai. Aran cï kɔ̈r bï abän ɣɔ̈k ke yic. Ɣɔ̈k yïn ke thiaak yeŋö cïn bän? Dak cï bï la cɔl an. Ne kë bɛ̈n. Cï bän yen. Akë bɛ̈n, akë bɛ̈n. Kënë bɛ̈n. Akë bɛ̈n. Akë bɛ̈n acïn. Cak we bï dɔm ɣɔ̈k ke. Ama yɔ̈k. Hello. Ada ŋa nyuma yɔ̈k. Cak bɛ̈n bï dɔm tën ke ɛn dɛn. Ŋö dɔm ke dɔm diɛn. Awa ca dɔm go. Awa yïn ë dhïc. Awa ca dɔm. Yïn ca dɔm, Daniel. Ok. Kënë wën walɛn. Atɔ̈ tɛ̈n, we thiëŋ de bï tïŋ. Wok abɔ̈ America ke yen tök. Daniel Page. Wok abɔ̈ Mingaman. Jawut ja bɛ burek, car lɔm, car dït dɛn, Guɔliɛr. Ke highway. Highway wan nom. Aka ja bɛ gɔl kënë bɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n. Yïn lëu bï jam ake këdɔŋ, a thiëk bän kak, acï ŋɔŋ töŋ bä bɛ thïn. A thiëk bän kak. A thiëk a jɔk bɛ bï tïŋ. A jɔk bɛ bï tïŋ. Ma tiam kan kën. Wara bɛ tɔ cuën tïŋ. Ka tɔ tek tïŋ. Tek atɔ tɛ̈n. Tek tï. Tikin ke buɔ̈. Eh? Aba bï tïŋ a. Tikan. Jɔl a ke thur ke buɔ̈ ke. Riɛr kënë wath. Aliac. Aliac. Bär. Ela ina ri yo ko le ke. Bär gal nom den. Ya boten abichi. Ya ya me dam. Akin kene fi. O, jak do we thok chen. Jab yani ke ba dom, jaban ba a kon ga jang jal. Jaka jaka do. Abi ada bila dom ya. O, yani ke ting bi ko char ya o dan ngene. Ke ting dom, ke ting cha ke oke. Ku ko ga bi jalo gal nom den. Ba ba ya. Ya yin we yin. Kada luel rode. Ka ta cho wer gani da. Ege matiam, ege matiam gane. Ege wendu. Aka wal to wedo. Alui. Matiam. Inga de. Tegal. Tegal maro. Ayuɔm. Kënë anɔŋ tiŋ wur, tiŋ wur lënë kënë. Adïŋ tui. Këdɛn ŋɔ̈ŋ amath. Jëkë ɣɔ̈k duut. Acï këdë, acï këdë. Jɔmɔ, jɔmɔ, jɔmɔ. Ee dhil awuc. Akë dhiɔp. Ee wëŋ kë bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i. Kënë, ee dan wɛ̈t. Wɔ muɔc cök. Kënë dan ë raan ë cɔŋ. Na cɔn wɛ̈t riɛth piny. Ënë kan, këdäŋ, nisip, Makuën Luɛth. Makuën Luɛth. Kan Makuën Luɛth. Oh, Makuën Luɛth muɔny. Muɔny, kutu ye wok kuar. Ko, yen a, ko aŋac yï muɔny wok ri kuar ke koŋ nya. Yom dït. Yom tɔ̈ tɛ̈n. Ee, yom. Kutu. Ai. Kutu ye lɔn kɔ̈k wulen, lɔn kɔ̈k. Diŋ tui. Oh, themini. Oh, bal kan cï tuɔɔk wek thiën wä. Ë tɔ̈k. Yïn ë tuɔɔr wën. Ku tui, yär tui. Wo ŋac. Ŋun tuɔɔc. Jɔŋ wur lela. Ka ye wur ke gɔl. Adɛɛk ala nyuma yɔ wala. Wo be ku tui. Ajɔŋ amath. Ye ma yɔ wari rake. Ee yï cɔl ka dɔk an. Ke dan wën ë cɔl ŋa? Ku dan töŋ de bï thou. Wärë ŋö kë wär ka jak ë jiëk. Nyan agɔk, kuɔny nyan agɔk an jɔt. Wärë ŋö ŋa puɔth? Nyan agɔk ku dït, jït ajɔt. Nyan amuɔ̈r kan, nyan amuɔ̈r. Ë dan mɛnhduɔn cɔl Madol Ayuɔm. Ë? Yɛr tui. Ë dan ë woi yɛr ŋadi, yɛr, Madol Amath. Anaŋ cök dam. Anaŋ cök dam. Oh, yen ë dan wɛɛr, Aliɛt yïn? Aliɛt. Yen ë dan wɛɛr, okay. Kënë ë woŋ tiŋ, ë woŋ tiŋ ë yɔm. Ë woŋ dhoŋ ë yök. Dhoŋ ë yök. Ë woŋ dhoŋ ë yök. Cï muɔr ë cï yiɛ̈n ŋa? Muɔr. Muɔr bï jam dhuɔ̈k thïn. Ke muɔr wɛɛr, ke muɔr cuëët wɛɛr. Aya ma ta wɛɛr lɔŋ nɛɛr. Ë muɔr lɔŋ nɛɛr. Bak ja juëër, ë kan muɔr ë muɔr lec wɛɛr. Nya cän nyuɔ̈th. Nya cän ja nyuɔ̈th. A cï ke nyuɔ̈th bɛ̈n. Akuan ë. Ë? Kënë, ku kënë. Akuan ë nya col tï. Ai, wur kërɛɛc aa ka jabï. Aa ka jɛ kuen. Kɔ̈k cï thou, kɔ̈k ë tënë. Aa col wɛɛr. Dan ya. Ku dee ka kënë ke kuen, nïn akën. Ë dan cï thiëëk, yeŋa cï thiëëk ënɔɔnë cï wɛɛr. Ë thiëëk ayak nyan diaar. Kaŋ ke ja kuen ke wok lɛ̈k ɛn ithap ɣɔ̈k tɔ̈ tën bɛ̈n kedhie. Abï ja kuen. Kuen kek, tök, rou, diäk, ŋuan. Ja kuen ëbɛ̈n. Bɛ̈n, bɛ̈n. Bɛ̈n, ë thiëëk kakë. Ë 38. 38 ka kac tën. 38. Ka kac tën. 39. Ka kac tën. Ë ya ë nɛŋ wën gɛm ë muɔr, bï tääu nyin muɔr wɛɛr cï thou. Ke 39 ë muɔr. Awa muɔr abä jɔ, abï ja kuen wok cök. Yen apuɔth. 38 ke kääc tën. Apuɔth arëët kënë wämäth kan, ke ŋɔ̈ŋ jɔŋ ɣɔ̈k kan ke raan tɔ̈, ke raan Mayɔɔk. Min abï ja döŋ abany. Apuɔth, apuɔth thiëëk wën. Ë thiëëk ya, wek aa thiëëk ëtök. Wek abï ja dɔɔc, abuk ja dɔɔc wodhie. Ɣɔ̈k aa ke jiɛl kedhie. Diäär kërou. Kuen ke culture da taban. Ke culture da. Jaban, jaban, jaban. Ɣɔ̈k aa thiëëk ɣɔ̈k. Ɣɔ̈k aa diäär thiaak ɣɔ̈k. Jɔŋ ɣɔ̈k bäär. Bäär baba. Ka jam, jam. Acie ke bï dɔɔc ka jɛ la. Ka jɛ la nya, ka kor ben wede ben. Ke jɛ dɔɔc. Na na ke. Ka pon pal. Jalo. Jalo. Ŋu bɛ̈n wël, ya kï ja jam ya wek. Eŋö cï tiëk jam? Ka wok jam këlë ka kuɔth wok ku ya rac. Wok ka thiëk wok cï thiɔ̈k. Ŋadï ke thok wël tui. Yïn akuc ɣɔ̈k dhadu, yïn akuc ɣɔ̈k. Yïn ŋic ɣɔ̈k dënɔ. Ah, jalë. Ŋic yïn woŋ rac. Woŋ kënë dhïth dï, woŋ kënë nyuɔth, dhïth dï woŋ. Yɛr, kanda. Yum de kër wa kikai. Nya yɛr. Nya diŋ kikai. Nya diŋ kikai. Wa kuɔk adï ka jam wa kuɔk, nya kai wɛr kidi. Dau tɛ gudi dina. Woŋ rac ya woŋ kidi, kuna woŋ kidi ke rac. Akri yɛr. Yung. Ka ci yɛr we moy. Ah, ori jere. Ka ji ya wa kero. Be ya ya ya. Kero woŋ. Ku ja ko ŋan jam ko je yɛr ya dali. Kan ji buong. Ji duong. Ai duong. Oh, maybe. Ji lo ya duong. Ja be ya. Kala abï jalo, abï jalo, yɔŋ ke yɛn la. Bara jam. Bara jam dong. Ai dak. Bara jam dong. Aca dɔm aren. Yɔŋ ei. Bada. Bada. Ah, ŋa. Awa ka ŋa mara. Ada, ada ka pora. Wun sabara. Matiam abï jalo dɔm ga. Eh, Matiam. Eh, Matiam bï lo dɔm ga bɛ̈n. Yïn ŋa? Wun kok kan. Aywa. Thɔn adun Makër, kan Makër, kër Malɔ, ken adun Makër. Kutu mo kun mer. Tɛ̈k la, tuɔk abï thɔɔr, tɛ̈k la. Aywa. Dɔm thun abï thɔɔr tɛ̈n wɛ̈r. Ei, thɔn ë kan ë bɔ̈. Thɔn tɔ̈ kan. Ei, nyai, nyai thɔndu. Nyai. Nyai. Dɔ̈k kan nɔ̈k rɔ. Yïn ka kënɔŋ thɔn. Aywa. Ɔ yïn adi. Ka cɔl ma nyin mo yal. Kada cɔl akim. Kim wok. Ë raan tök en akep, en kep thɔn nyi. Ë raan tök en adai wika. Aba iwo ye ruot. E cɔu jalo, cɔu jalo. Cɔk jɔl. Nyar diɛn. Bïk röm tɛ̈n ka yïn cie wäär. Cɔk jɔl. Thur mën wën ë video kan. Video ma je kamen. Manyar tu. Look. Kan ë dhiau. Gal, kan ë dhiau. Gal, kan. Gal, kan. No, gal, kan. Gal, gal, kan. Wende. Wora, wora, yï tha ke wang de jak mal, ke gor. Ena wor thɔn kan, ka yï thɔn wiau na. Da thɔn, ba pel ya. E jak gami, gami. Nyaro, bï dhiau. Yïn nɔŋ macɔt ku yïn nɔŋ thɔn. Ta chu ta bariya. Adɔm tutu. Dɔm. Ëlä, pär yak, man ë bï jäl yen wun, ëlä, tiŋ ka cɔl yen wun. Ëlä, ke ŋɔm rac. Aywa. Yööc yï. Mörku ka? Amör akany. Yï cɔl ŋa? Mokai Gany. Yï cɔl Mokai Gany. Ah, cɔl Mokai Gany. Ka cɔl Gany. Al kërën kan juël kërën. Aywa. Pare lolo. Ekun, ekun lui në muɔɔr. Ekun lui në muɔɔr. Luel, ekun tɛ̈ɛ̈u në thok. Mon col? Siko. Siko. Ben mu jalo. Wor ba kio ku berun mal. Jale jao mal en sabe. Kan e muɔɔr guɔr. Muɔɔr guɔr, wor mum guɔr. Guɔr aja kar wɔ bun. Jaga be dɔm mɛn po. Ka mɛn la ka rɔm bɔ ikiot jale na kan ju jale man. Na ngi por wai do. En video ka. Ke na mun ko kai kan. Abula tiŋ piny nom ben. Dɔm ke lo. Hello. Yo, ke nak yam. Riang ngang mut. Nak ka jide wajib kan, wajib. Awai, wajib. Jauh, wajib. Ado mam ke ciɛl di. Dan do, wajib. Dan menet na, wajib. An, ka dhiɛn meriel luɔi dui ka lat. Telan, ram meriel dui. Dulu ba hutier. Kan ni rem tuŋ na, kala ka gon jo ma di kariam cia di. Mit pur ka? Mit pur? Yuk ina dio. Bu chau ke. Ba, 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 ba. Wek aa kek? Kɔc aa kek. Kala kɛ̈tkë. O marara ma kuru na kuru, ayer ka jam wa de jami. O marara ma kuru. Tum dɔ̈t yök. O marara ma. Bɛ̈i tum. Jam këdït. Aywa. Akara kan kun looi, wo jɔt kɔ̈k daai, luɔi ke. Doesn't want his photograph taken. I have cows. So you have cows. How many cows do you have? I married recently, so the quantity that I had is not at the moment. I have only around 15 that left. 15 cows? Yeah. That's a lot of cows. I don't have any cows. No, that's the problem anyway. But I was actually having around 45. 45. But I just paid them for dowry because I married in 205. 205. Yeah. So how much did it cost for your wife? I paid 30 cows. 30 cows? Wow. That's a lot of cows. Yeah. Is she worth it? And even, it's even cheaper because I was competing. I was competing with other guys. I was having another contents, I mean, competence. So it is only a pity from my father-in-law to accept that 30 cows. Otherwise, he would have actually killed the one who was having 100 cows. So he liked you better. Yeah, like, he loved me better. Ada, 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 ada. Kalau kau jawab ya. Macam ini lek apa dom ini oke bau ke itu. Yo, mu. Acie wut wan. Ye, ye, ŋadï record wan. Mana beda record? Ile, ile bebe ada. Baba, baba. Kamara. Baba. Kan kɔc agɔk. Kan aja dong ya. Lo, lo kan tulia. Pas, pas la dara. Dɛŋ kan makur dia kau. Makur kan. Ina da raji. Nyana muɔr, nyana muɔr. Nyana karau. Gay. Dang nyana muɔr num la dong. Dum ko jiga. Dap dol to ke magan. Luci kan. Num jot. Yana da magan. Dan jawran jalla da. Ala bai bai, aje la karau. Aje la karau. Ike la biya bina da. Jal ke la wala ro. Majuga, ada majuga la. Ala. Na kan. Na ba kan. Dɔm mal. Record. Madun, dɔm madun. Jam dɔm an, ka luel kɔc. Kɔn kɔc agɔl. Adu je chang ne. Acuk be yin kara jalo. Jadik. Ka du dik. Ina, ana ban. Ni ba yok. Rake. Jalo, jalo. Oi. Oi, oi, apuɔth, oi, oi, apuɔth. Gurij. Tadɔm. Tadɔm. Nyang ina. Jam, jam wal dun wa. Kamera belo. Muɔr duɔɔr? Duɔɔr tëdï. Atero. Atero. Pur gawe. Zero. Bet. Kaman. Ya. Zero. Zero. Tuŋ. Ca thiada, ya ca cï di tuŋ. Puk. Kena thiada. Nyara tuŋ wa. Puk nyar. Puk nyar jura dak. Ya jura dak. Abuɔr ku buɔr acie tuŋ. Wala wa ka duɔr ba ku ŋura. Duɔr acie ke. Na du. Na du. Na du. Ku jolo. Yï manyuɔn cï jɔt, yï ma paŋ acï jɔt bɛ̈n. Ka ka yɔn a jiëp. A jiëp. Ba de rɔt di. Ka du manyuɔn dal. Lakan. Ba jiëp. Sur, sur, sur. Ba jiëp. Ayo game two. Ënë daai, daai yïn tënë tɔ̈ daai thïn ye kan. Cï daai? Acie guɔ tïŋ ka kɔn thöŋ thok. Ye kɛl gɔl lum, kɛl tënë. Jër jɔt rɔ piny thïn. Më gɔl dhol ma. Balang, balang, balang. Ko ka ko kas ja ngi. Kɛn ë yïn rɔ̈ɔ̈k? Yïn rɔ̈ɔ̈k woŋ? Kɔŋ cï bun nyin? Apin. Apin? Woŋ acï gun nyin?